شوف اليوم، يلا 71. يا محمد. كمان واحد. طيب. بلزمكاش اليوم. خلص، افتح التاني، افتح هذا، افتح هذا، اي. عندك؟ مدير شوي. افتح هذا. سيبو، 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 سيبو. طب أنا عشان برجع. أنا بس أخلص، بدي ساعة. خلص. خلص، خلص، خلص. ماشي. نشكر مؤسسة يتيملر وقفي. شكرًا لك، صحة وعافية. الله يبارك في أعماركم يا رب، ألف شكر لكم. شكرًا، صحة وعافية. كل عام وأنتم بخير. وأنت بخير. يلا يا أبو جمال. أيوة. خلاص، سكر، سكر. يلا اللي بعده. بنشكر مؤسسة يتيملر وقفي على دعمهم لهذا الطعام. بارك الله فيكم. أيوة. إيدك انت. هاي، هاي، هاي. رجع راسك، رجع راسك أبو هلال، قطع. على اسم الشهيد القائد. ماشي؟ ماشي، قال لك ماشي. الرحمن الرحيم. اليوم هو الـ15 من آذار من عام 2024، والذي يواكب الحرب المستمرة على أهلنا في قطاع غزة التي بلغت أكثر من 161. في هذا اليوم وبتبرع كريم من يتيملر وقفي يتم تجهيز وجبات الطعام التي تقدم ساخنة لأحد مراكز الإيواء في وسط قطاع غزة. كل الشكر والتقدير للإخوة في جمعية يتيملر وقفي. بارك الله فيكم.